Serta ngana bagitu, banyak sekali tu jadi dokter, dokter ahli. Di mana dang tu alamat? Iyo, iyo, to. Boleh dok, kase kamari tu nomor WA. Tapi torang pe topik hari ini, Utu, karena hari ini juga selamat Hari Pendidikan Nasional. Oh iyo, kote tanggal 2 Mei ini adalah Hari Pendidikan Nasional. Pantas Utu tadi dari Tondano Utu bilang, "Ih, kiapa pake Korpri, kiapa ini to? Banyak orang pake Korpri?" Dorang mau upacara. Itu guru-guru, guru, pendidik-pendidik, murid-murid. Jadi ini Hardiknas tahun 2025 ini, de pe tema partisipasi semesta wujudkan pendidikan bermutu untuk semua. Nah, de pe tema nasional itu kan. Tema nasional itu. Jadi memang katu dorang da beking ini Hari Pendidikan Nasional. Ini gara-gara de pe Ki Hajar Dewantara, ada de pe sejarah. Sejarah. Jadi katu ini, apa, hari memperingati Hari Hardiknas ini biasanya di sekolah-sekolah dorang melaksanakan upacara, to? Melaksanakan upacara untuk memperingati Hari Pendidikan Nasional. Iya. Nah, jadi memang pendidik-pendidik itu pe apa, dorang bilang, ya, apalagi sekarang tu, di bidang pendidikan itu, torang memang diperhatikan sekali oleh pemerintah. Dorang bilang, memang semua sekarang tu pendidikan harus diutamakan. Pendidikan itu penting. Penting, harus ada pendidikan yang bermutu. Untuk seluruh anak bangsa harus sekolah. Tidak ada yang tidak sekolah. Tidak sekolah, to? Harus. Namanya harus ada pendidikan. Kan so era ada pendidikan berapa tahun? 9 tahun. Ada kalo umpamanya, kalo dulu kan torang SD. SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun. 3 tahun. Jadi karena ini pendidikan adalah pilar peradaban. Ki Hajar Dewantara to, dia da ajar bahwa pendidikan sejati menuntun segala kekuatan kodrat yang ada pada anak-anak kita. Jadi, supaya anak-anak mampu mencapai keselamatan dan kebahagiaan yang setinggi-tingginya. Dengan apa? Pendidikan, to? Jadi memang katu, ya, torang juga selain itu, torang kan, apa, dorang bilang, untuk, apa, ini, torang mengenang. Torang pe, apa, pejuang-pejuang di bidang pendidikan. Ya, torang, apalagi ini salah satunya Bapak Ki Hajar Dewantara. Jadi ini partisipasi semesta yang digaungkan sesuai dengan ini tema, bukan sekedar slogan, tapi sebuah gerakan nyata. Jadi seluruh unsur bangsa, keluarga, sekolah, pemerintah, masyarakat harus bersatu, to? Bergandeng tangan, membangun itu pendidikan. Pendidikan yang bermutu. Jangan katu rupa torang, so dong bilang, "Oh, serta apa, duh, nyanda ko berpendidikan dia, so itu dia pe, apa, dia pe kalakuan bagitu." Coba torang berpendidikan. Iyo, tu berarti torang juga ada dorang bilang ada terpandang di torang pe daerah, torang pe lingkungan. Jadi ini pendidikan ko ini bukan cuma tanggung jawab katu guru atau tanggung jawab pemerintah, to? Tapi ini merupakan kerja bersama antara pendidik, peserta didik, keluarga, to, deng masyarakat. Jadi itu, jangan katu kadang-kadang juga, to, umpamanya somo kelulusan-kelulusan. Kelulusan bagini, adoh, ada orang lain, adoh, memang koe, adoh, guru-guru komang panen ini. Iyo to, ada tu bagitu, Tin, dia bilang, adoh, guru pe panen, kiapa guru pe panen? Oh, lantaran somo lulus, iyo to, somo pi ambe raport. Mar sebenarnya katu itu tidak dipaksa lagi. Tidak dipaksa. Itu tergantung orang tua. Kalo nyanda juga guru-guru ko nyanda katu ko mau itu, tapi kalo ada orang tua katu dia mau berterima kasih kepada guru yang so didik de pe anak, sebenarnya itu nda masalah. Iyo, dorang katu nyanda mau bilang, de pe tarif bagini, nyanda. Jadi terserah. Terserah orang tua kalo mau kase terima kasih, kalo nyanda, nyanda juga. Iyo, nda jadi masalah. Kadang-kadang ko ada tu bagitu tu. Kalo ba mengeluh nyanda usah kase. Nda usah kase. Kan guru nyanda mau marah. Kan guru le mau tahan-tahan. Kan banyak orang tua yang berterima kasih dong kasih hadiah apa guru. Iyo. Jadi itu, jadi ini pendidikan adalah investasi yang jangka panjang. Ada kan orang-orang tua begini, kita ndak bisa bikin kasih harta pa ngana. Iya. Tapi kita akan kasih harta yang supaya ngana sekolah setinggi-tinggi. Karena itu harta itu ndak bisa orang mau ambe. Kalau budel, orang tua pe harta kobong samua, ada mo bakalae kaka ade. Bakalae, baku cabu peda. Mar kalo pendidikan, nyanda ada yang bisa mo rampas. Ngana tetap bawa terus, iyo, selama ngana pe kehidupan. Iyo to. Ngana akan menjadi terpandang. Iyo. Iyo, kalau di apa, kalau ngana jadi umpama itu kong kalau torang dididik dan apa, pasti kan ngana pung pande. Iyo, betul. Iyo. Jadi ngana gampang mau cari pekerjaan. Betul. Di pergaulan ngana luwes. Ada kita pe tamang, dia bilang begini, dia da pigi so sekitar 45 negara dia da pigi. Bukan main. Kong kita bilang begini, aduh eh, bukan main, kong dia bilang begini, kita nyanda mau kasih tinggal harta pa ta pe anak-anak. Iya. Se tinggal apa? Ta cuma bisa tunjuk ta pe foto-foto. Iya. Ini mama pernah pigi di sini-sini. Iya. Jadi kalau ngoni suka mo pigi, skola bae-bae. Skola. Skola bae-bae, dia bilang, kong kerja. Yang kita mo kase pa dorang skola pokoknya. Iya. Pokoknya kita mo kase skola sampe dorang sarjana, mo S2, S3, yang penting ta se skola. Betul. Dia pe selanjutnya nyanda, ta nyanda mo kase. Dia bilang bagitu. Kalau S2, S3 ya ngana musti apa mai. Kalau es lilin biar jo ngana beli sandiri. Jadi ini peringatan Hardiknas 2025 ini menjadi mengingat bahwa pendidikan adalah fondasi utama bagi kemajuan bangsa dan hanya bisa terwujud jika seluruh elemen bangsa bersatu dan bergerak bersama. Itu. Betul sekali. Itu kan ini pendidikan kan luas kalau torang apa, torang melalui jo pemerintah kasih ini makan bergizi gratis. So pemerintah suka torang pe anak itu dia pe otak cerah. Iya. Iya tuh kalau kasihan torang. Makan bergizi. Kalau kasihan torang nyanda semua kalau kong pi sekolah bagaimana lagi torang mau terima pelajaran. Mar kalau torang so makan yang bergizi, berarti torang pe menerima pelajaran itu memang apa, cepat dang. Jadi memang pendidikan itu diutamakan. Apa dang? Harus sekali. Harus. Jadi anak-anak harus sekolah. Iya. Tidak ada yang tidak sekolah. Kalau ada tuh anak-anak yang masih kecil-kecil kong so bajual-bajual apa. Kong ja tanya, "Eh, nyanda sekolah ngana?" Iya. Sudah so pulang. Nah, jangan tuh nyanda sekolah ngana, so berhenti le. Iya. Ya no, masih dalam usia sekolah. Jadi orang tua harus tetap, kita jaga lia-lia dang tuh orang-orang tua yang cuma petani, tukang beca, pedagang, tapi depe anak sarjana ye. Iya, aduh, betul, no? Memang katu betul-betul dia katu mencari untuk kase sekolah. Iyo, tapi ada anak-anak juga gara-gara putus karena sekolah karena ekonomi, faktor ekonomi. Iyo. Mar kalau sekarang kong utu mau bilang pas faktor ekonomi, beasiswa so ada di mana-mana. Jadi kalau so nda ada alasan itu utu. Sedangkan sekolah-sekolah negeri banyak gratis, no bagaimana? Iyo, torang kan bagini, kong umpamanya torang pe anak, torang ini nyanda mampu untuk menyekolahkan. Ada pemerintah setempat, lapor. Kan ada tu, ada bantuan-bantuan dari pemerintah untuk sekolah. Nah, termasuk salah satunya beasiswa. Kalau orang yang tidak mampu itu dikasih beasiswa. Iyo, jadi betul. Ada, sampai ada SMA kong ada no, SMP. Iyo. Dari ada, apalagi sekarang juga ada tu PIP apa itu, tentang pendidikan itu ada tu bantuan-bantuan. Jadi sekarang katu bukan apa dang, pemerintah so banyak membantu untuk anak-anak, apalagi anak-anak di usia sekolah. Apa dang? Iyo tuh. Samua di usia sekolah pemerintah suka samua sekolah supaya torang pe generasi berikut ini generasi yang memang berpendidikan. Iyo, generasi Z ini, ini ada harapan dan tantangan untuk generasi Z yang lahir antara tahun 97 sampai 2012. Ah, itu. Toh? Dorang tumbuh di era digital. Iyo. Jadi sekarang sekolah-sekolah kalau torang beli buku dulu ini, oh, dorang langsung ja lia di HP to. Iyo. Ada di aplikasi ini, informasi-informasi yang luas. Iyo. Aduh, mau bilang nyanda mudah apa lagi? Kalau torang dulu, aduh, musti pi cari di perpustakaan lagi. Musti pi lia ini. Lengkali kalau mau pi sekolah lantaran abis doi, aduh, apa ini? Mo kurang bikin bodok pa orang tua. Ma, besok guru da suru bli, mo bli diktat. Iyo to, padahal serta bilang, "Berapa tu diktat?" "50 ribu." Ah, mama kase. Depe besok, "Mana tu diktat dang?" Padahal da pinjang tamang pe diktat. "Napa ini dang?" Padahal kote so nyanda doi lantaran mo ba apa. Mar ya, so bagitulah sekarang. Sekarang serba gampang dang. Iya. Apa saja torang lia, mo lia di Google, apa bagimana depe apa, depe atau ke perpustakaan. Bicara perpustakaan, sekarang perpustakaan so lebih modern. So lebih bagus, iya. So gagah. Oke.